Tuitak, bang hangin Seven Day Adventist suak ka hiam? Part thumna gen ni maw? Ka gen ding ka tha lo a hang pen, kuamah ka gensiatna hi lo. Kuamah a gen ding hi lo. Kei tun ka kum upa zong upa ta kisa. Hih Seven Day thuman thutak pen ka zak sawt ta, 62 kum pek za in, tua laitakin kigen thei mahmah le mualkawi-a om in, nuntak haksa mahmah in. Ahi hang, tua tak pan sang kah in, Myanmar Bible Seminary pai in, tua tak pan Pune tungin, University ah kah in, tu tan bei hi in, a man zaw mu nai lo mawk ka hih cianga, thuman zaw mu nai lo ka hih teh, hong gen nuam in. Kei sanga uzaw le kei sanga a theizaw zong tampi om nu cia. Ahi hang ken kei sanga naupang zaw, kei sanga a thei lo zaw na om khak uh leh, kei experience ci dia, ka thuak ka tat khak teng, bang hanga Seven Day hi zahta um belbal mawk ka hiam? Bang hanga SDA suak mawk ka hiam cih pen hong hawl nuam hi nge. In a beisa part 1, part 2 te a zong no na na ngai uh leh, i hon khat om in cin. In a thu in bel, hih Seven Day te, SDA te updan pen, kei updan tawh kituakin sang thei ka hih mana, Lai Siangtho tawh kituak ka sak mana, a zui ka hih dan tua pen hong gen khol nuam hing. mi tampi takin kim le pam ah thukham kizui zo lo ci-in, a hang Seven Day ten zui zo lua ci ek uh ai ve. Ka zak ci lai bangin kithukim lo. Ko bang sel kei, bang hang kizui zo ding ci-in sel kei, siapa. Ka sel semsem uh teh, ko dinga panmun teng bei semsem in, ko panmun teng om nawn loin, ko a dinga ka gen khempeuh uh, sia a tua Seven Day siapa in hong gen teh, ka dinmun ding om lo. A hi mah e ci. Gentehna in, thukham a kizui zo lo thei hi, thukham zuih zawh loh man in Jesu si hi lo hi, ko bang a ci e. A hang hong gen teh hi ka sak pen. Ngaihsun in, Eva bang singgah ne cio. Eva, Adam le Eva in thukham a zuih zawh loh mana Jesu hong si hi, tua hi ve ka updan. A hang ka va kikup uh ciang, siapa in bang ci hiam cih leh, nambat 1, Adam le Eva in thukham a zuih zawh loh mana puk hi loin a zuih nop loh man hi. Gentehna in hi lo, a taktakin, Piancil sungah Pasian in singgah ne kei un, tua na nek ni un na si ding uh hi, ci ai ve. Singgah khat bek koih lo maw? Hong gen e ve. Singgah tampi om, a limzaw zong tampi om. Sia le pha theihna singkung khat bek pen a laizanga a om hi bekin, tua a dang khempeuh ne thei, hoih taka ne thei napi in a gilkiala ne hi lo. Nek ding om lo ahih mana ne hi lo. Tua hi teh Eva in a gilkiala ne hi lo, a zuih zawh loh mana puk hi lo, a zuih nop loh man, a kipilsak man, Pasian thu a up loh man, Pasian a it loh man hong cite om hi mah ve. Ken zong a tungin telsiam lo e. Aw, a kizui zo lo thamtham hi. Hia kente nawn hiam, Piancil a lian 2 a neu 17 ah, ahi hangin a sia a pha a theihna singkung pan na ne peuhmah kei ding uh hi. Ahi hangin tua na nek hunhunin na si pelmawh ding uh hi, ci hi. Maw, Piancil a lian 2 a neu 17 sim le cin, i maw, singgah na ne kei ding uh hi, na nek ni na si ding uh hi, ci ai ve. Tua pen nek loh phamawh maw, a gilkial lua maw, a nek ding om lo maw, hi lo hi aw, ngaihsun aw maw. Nang le kei in khat veivei a tomin ngaihsun le dawimangpa in i lungsim sungah hong guangin, ei maw, Pasian thukham kizui hak lua ahih mana Jesu hong si hi. Jesu hong sih khit takteh thukham zuih kul lo hi, tua hong suah hi ei. Ahi hang ka lungsim sungah tua pen bang hun teng hong bei hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah Seven Day siapa tawh ka kiho teh, na nek ni na si ding uh hi, kham khat nei ei ve. Tua a kham pen kung khat bek ai ve, kung tampite lakah kung khat bek kham in. Tua pen na nek uh le si ding, nek kei uh ci ai ve. Tua le a gilkial mahmah in nek ding om lo hi le zong thukhat. Ai kei le tua singkung sim lo, singgah a dang om vet lo hi le thukhat. Singgah a dang tampi tak om, a lim zaw zong om. Bang dia tua lai-a huan laizanga khat bek pen ne sese hiam? Ngaihsun aw, hi sa kai ve kei aw. Eva in a gilkial mana ne hi lo. Singgah dang nek ding om het lo ahih mana ne hi lo. Zuaupi, Eva in Pasian thu a up loh man, Pasian a it loh man, poi a sak loh mana a ne suk hi ai ve. Tua hi teh a kizui zo lo ding kim lai, a zui nuam lo, i zuih nop loh mana Jesu a sina hi. I sim lai ni hi le ka khat. Piancil a lian 3 a neu 3 ah, ahi hangin Pasian in bel, huan laizanga sing panin a gah na ne kei ding uh a, zong na lawng peuhmah kei ding uh hi. Tua bang na hih uh le na si ding uh hi, hong ci mah hi, a ci hi. A lian 3 a neu 4 ah, gulpi in numei kiangah na si peuhmah kei ding uh hi, ci ta ai ve. Tua le en le hang, Pasian in nek kei uh maw, ci maw, nek kei uh maw, na nek uh le si ding na hi uh maw. Gulpi in bang ci, si peuhmah kei nu ci. Hih lai a kilehbulh lian maw, kilehbulh lian in ngaihsun kai ve. Eva, Adam le Eva in Pasian thukham a zuih zawh loh man a si maw? Ai kei le a zuih nop loh man maw? Ngaihsun teh, aw, Pasian thukham a zuih zawh loh man hi kei in, a zui nuam lo hi ei, ai ve. Tu laitakin ei zong Pasian thukham i zuih zawh loh sang i zuih nop loh hi zaw pian. En lai cin, khat en lai ni, Kainan bang. Kainan le Abel zong Pasian in gan tawh hong bia un. Gan tawh bia, tuu tawh bia. Abel a kisang, Kainan a kisang lo. Kaina in khaici tawh bia, khaici in si nei lo. Tua ahih manin ah, tuu in Topa Jesu limciing. Johan in, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi ci maw. In tua tuuno pen Topa Jesu limciing ahih manin ah, Jesu a up manin ah, Abel in gupna ngah hi. Kaina leuleu e leh, tuu nei lo maw, a naupa'n tuu pia lo maw, ngaihsun aw. Hih lai-ah en lehang, Pasian in ne kei aw ci-in, dawimangpa in ne aw ci-in, Pasian in na nek ni-in si ding, dawimangpa in si lo ding. Hih lai-ah ne a ne lo, ne, si a si lo. Mi tampi takin a kha si-in a pumpi si lo. Dawimangpa hong khemna ahi aw ta zong, pumpi si loin kha si cih bang om lo. Kha a si tuam thei ding kha om lo. I nuntakna pen huih hi-in, tua huih pen i dik nawn loh teh i leitung pumpi a si hi. Tua pen Lai Siangtho sungah na om ahih ciangin, bangbang hi ta leh hi bel, Seventh Day ka suah kul ei hi lel. Lai Siangtho tawh kituaksa zaw. Ama ABM ka hih lai-a ka upna pen, ka siapa un hong gen e. Sia Khen Thang, Tuitum te hi-in, "Ei, na pi le na pu pen hell a tung ding hi-in, hell a kang kang ding, si la si lo, hing la hing lo a, si thu nam nei nai a kang ding," ci ahi ve. Tua pen lau piak i lau, tapidaw suak ziau leng vantungah la a kisasa ding dan ahi ve. Tua teng tawh ka hih teh, 62 kuma ka zak teh, ka up, ka zak ka theihsa tawh kilehbulh mang gawp ahih ciangin kei zong Lai Siangtho lem e. In tua tak ciangin, aw, bang le bang le, Pasian thukham a kizui zo hi mahmah ding hi zaw in, a kizui nuam lo hi ei, ci ka hi ve. Gentehna in ka phawk khat bang, aw, tua ma-in, dawimangpa in ne kei aw ci, Pasian in ne kei aw ci, dawimangpa in ne aw ci, Pasian in na nek ni-in si ding ci, dawimangpa in si peuhmah kei ni teh ci. Ne a ne lo, ne, si a si lo. Tua pen si lo, het loin a si mahmah, amah si loin, tua ni-in bang ci, Piancil sungah en lai hang, a si hiam a si kei hiam na ngai aw maw. Piancil a lian 3 a neu 21 ah, Topa Pasian in Adam le a zi adingin savun puan bawlsakin silhsak hi. Tua savun puan koi pan kila? Savun khawng, a gan that se loin a kihawk thei dia? A gan i thah khit takteh a savun a kihawk pan hi. Gan thatte bang, Tamu lama gan gogote bang manlang peuhmah uh, bawng khat hong go le uh, sat lum lianin tua, a ci lum lai pia a vun hawkin lakhia samsamin, thangah thuah a vun khempeuh hawkkhia uh in, a sung bang ahi uh teh a sung bang lum lualua lai kei in, gan vun a kilakhia ding teh a sih khit teh kilakhia hi. Hih lai-ah tua ganvun thah uh pen, tuuno a thah uh pen, Topa Jesu amau nupa a sih tanga Jesu si ahih mana a si lo uh ahi ve. Tua in geh tawh Pasian zuau loin dawimangpa zuau ahi ve. Johan a lian 8 sungah zong Topa Jesu in na pa uh dawimangpa, mithatpa, zuauphuakpa, zuauphuahte ama thu a gen hi ci ahi ve. Tua hin, tua ni-in si tham, ahi ve. A nek ni-in si tham. Topa Jesu si lian. Tuuno go lianin a vun silh hi ci-in Piancil a lian 3 a neu 21 ah kimu ahih teh, ute naute, Pasian zuau lo, dawimangpa zuau. Pasian thukham kizui zo lua. Pasian thukham a zuih zawh loh mana Jesu a si hi lo. Pasian thukham a zuih nop loh man uh a Jesu a si. Nang le kei zong i zuih zawh loh manin gupna taan het lo dingin, i zuih nop loh mana gupna taan ding hi ve. I awlmawh loh mana gupna taan dingin, i theih loh mana gupna kitaan het lo ding ahi ve. Tuate Pasian in mihingte hong gupna dinga a hun Topa Jesu hong sihna pen a lian penpen thuthuk thusim Lai Siangtho buppi in a gen tua thu hi. Inah tua ciang bang hanga Seventh Day suak ka hiam cih tawh kisai-in Jesu second coming, Jesu hong kum kik ding pen, a main kei updan, ABM lai-a ka updan pen i kigusim ding, i theih loh kala i innkuanpihte, i zi ahi zongin, i ta ahi zongin, i nu ahi zongin, i pa ahi zongin hong mang ding, kigusim ding cih hong hilh uh e. Ahi hang hih second coming tawh kisai bang, Topa Jesu hong kum ding tawh kisai bang hong gen uh teh, aw, Lai Siangtho mun tampi takah, Thessaloni masa lian 4 neu 16te ah, vantung ah, vantung mite khempeuh tawh, Pasian pengkul tumna tawh, mihing tapa hong tuaksukin ci-in, tuate Mangmuhna sung ka lem cianga, Mangmuhna a lian 1 a neu 7 ah, mittang khempeuh in mu ding cih khawng ka theih takteh, aw, hih bangbang hi ta leh, hih Seven Day te upna pen Lai Siangtho tawh kituak zaw ei a ci hi nga. Bang hang hiam cih leh ka neu a kipan kei Sunday tangin Baptist hi na, ABM hi na, tua lak pana ka hankhiat ai cianga tampi tak thei zong ka pu, ka pu Ging Hawpau amah i ABM a khantawn a upa a kikhek khet lo a zomto zen hi baw. Tua pa bang ko va genpih ta in ko Seven Day Adventist hi ta kai ciang a. Tua takah aman bang ciam cih leh a tamate Seven Day a sih ma in hong suak in a, aman Sunday ka hehpih, ka khasiat ci zen ai ve. Sunday ka nusiat ding pen ka khasiat ci ai ve. Guai, bang hanga khasiat thei mawk ai ding? Bang kha khat om ai ve. Sunday in zong kha nei lua ahi aw. In tua mana nakpi taka simmawh bawl a, zahpi bawl ding hi loin, a hiang a taktak a i Pasian in hong ompih leh zong dawimangpa in bangmah sem thei kei mah e. Pasian in hong ompih, hong dal nak leh Pasian phal loh dawimangpa in bangmah hih thei lo e. Tua hi cianga hih lai-ah second coming tawh kisai mittang khempeuh in mu ding, Matthai 24 khawngah i nisuahna pan nitumna khua phe ding, zin ling ding, tua hong kumsuk ding. Khatvei i ABM a ka om lai, Sunday ka tan lai-in hong kihilh, siate in hong hilh takteh i zih a khua phe ding, van ging ding, kek ke ding, Jesu hong kum ding, tua teng bek tawh hilh mawk ai cianga van ging khela Jesu hong kum ding ai tam kici hi aw. Khatvei ka gang Dosan ka cih khat uh, amah gungal lo hong kho in, tua tak pan gungal pan a lo khawhna pana, Tamcin pana, Nakzang a pai ngei tengin thei dih ve. A pai ngei a za na om uh leh hih Mualkawi le Tonzang kikal a pai na om uh leh tuate a dingin teltuam ding ci ni maw. In Nakzang pan van pawto in i khelam tawn leng Vahui Ken a cih khat a mai ve, tua Vahui Ken bang tungto ta in tua taka van kingin kek kian parang rang a cih cianga, ka gangin bang ci Jesu kum ngawngawng ding hi ta ci-in dak to in Topa kei hong nang hong la lo ding maw ci kha ai ve. Kua khial ka gang maw? Sia a hilh, thuzuau hilhte khialhna ai ve. Jesu kum ding tel mumal lo, van ging in keke khempeuh in Jesu kum ding cia kilamen sak kha hi. A hiang hiah Seven Day ten ong hilh takte, amah mang kum suk ding vantung mite tawh Pasian pengkul tumna tawh mittang khempeuh in mu ding, i thakhat thu a muh khata kimu ding cih khawng, lei hong sik lo ding cih khawng. Tuate hong gen lo ciangin, aw, Lai Siangtho tawh ke tua kei hi peuhmah pen, bangmah hi ta le hih doctrine pen, i Pasian phuh pawlpi hi ei, hih pawlpi pen Pasian phuh pawlpi hi ei cia tu dong ana len ana suak hi. In tu mahmah in zong a manzaw nong hilh thei uh leh kei ute, kei hiah ka ci ka sa, ka pu ka pa gamla hi loin Seven Day ah si ding cih bang a man kei leh tai kawikawi ding e. A hiang tu ciangciang, tu ciangciang Lai Siangtho sung tawh kituak mahmah in ah a man lohna khat bek a thei lo hi. Nang na theih leh hong hilh lecin ken zong nang hong zui ding hi. A hiangin nong lah theih kei leh nang a bel kuakua na hi zongin hong zui zo lo ding hi. Ken hih Lai Siangtho sung pen thuman thutak om sa in, i Honpa gupna kingah nading lampi taktak hi ci-in ngaihsun hi. In Seven Day Adventist ten hih Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna kikal sung pen Topa Jesu tangthu hi ci-a a hilh uh zong, Johan a lian 5 sungah Topa Jesu in na ci takpi e maw? Tua mana Johan a lian 5 ah note in no Lai Siangtho hahkata simin maw, gupna ngah nadingin zong kei in, tuate in kei thu gen hi lo maw, cih khawng a gen lailai ciang, a neu 39, Johan a lian 5 neu 39 nak thupi. Note in Lai Siangtho na hahkat uh a, tua sungah nuntak tawntungna om ding hi ci-in hahkatin na en uh hi. Tuate khempeuh kei nuntakna, kei thu kigelhna hi lo maw ci ahi ve. Tua manin kei ABM ka hih lai-in, ka tan lang lai-in, Lai Siangtho hong kilon ngahsak in, Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu, Rom, Korintu masa, ci kei in, a hang pen, Mangmuhna pen na sim uh leh, Tuizangte, tua Sia Deuh Khup khuate, Kansa Yangte, Go Gin a kici khat hai ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna sim ahih ciangin hai. Tua ciangin Mangmuhna sim kei un, ong kici ahi ve. Mangmuhna sim leh hai ding ahi. Kihai nuam lo ahih ciangin kisim vet lo pah e. Ahi hangin Lai Siangtho min lakah om ahih ciangin ka neu thumang mawh. Lai Siangtho siapa in hong lon ngahsak. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu, Rom, Korintu masa, Korintu nihna, Galati, Efesa, Filipi, Kolosse, Thessaloni masa, Thessaloni nihna, Timote masa, Timote nihna, Titu, Filemon, Hebru, Jakob, Peter masa, Peter nihna, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, Juda, Mangmuhna lai ka cih khak hai lo ding ka maw. Lau lai ka hi ve. Ahi hang hih Seven Day Adventist ten ci dek lo, ong gen lai uh. Mangmuhna a simte pen thupha ngah ding a ci ve leh ong ci lai. A lian 1 a neu 3 ah Mangmuhna hih laibu a sima, hih genkholhna a simte khempeuh in thupha a ngah ding hi. Bang hang hiam cihleh a hun a nai zo hi a ci ve ong ci uh in. Tua cianga i leuleu in, hei, Mangmuhna a lian a tawpna penpen ah, a patna a lian 1 a neu 3 ah hih laibu simte in thupha ngah ding ci-in, a lian a tawpna penpen a lian 22 a neu 14 ah, A lian 22 sungah a neu 18 ah, kuakua ahi zongin hih kammal a sim, hih laibu a simte khempeuh in thupha ngah ding hi. Ahi zongin, kuakua ahi zongin hih sanga thute a lakkhiat le hih sunga a om nuntakna singkung panin amah nun ngah dingte khempeuh kilakkhiatsak ding hi cih khong a neu 18 le 19 ong gen teh. Wow! Seven Day ka suahna hihte hang ahi ve. Bang hang hiam cihleh Seven Day te updan pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah ei cia kei bang a um mahmah hing. A hang pen hih i Lai Siangtho sungah Mangmuhna sim kei un, lauhuai hi. Tun zong mi pawlkhat in Mangmuhna pen mang mialmual, mang cih bel kician lo ci mikmek. Ahi hang hi Seven Day ten bang ci hiam cihleh Mangmuhna le Daniel la unau lian in a peng bang hi. Daniel la bu na sim, Mangmuhna i na sim nop hang, Daniel la sung na sim kei leh Mangmuhna tel kei ni teh. Bangci gen zen uh hiam cihleh, Daniel bu sim lopi a Mangmuhna na tel loh ding dan pen a gentehna nam nih omsak uh e. Khatna, A B C cia sim thei lo napi in, A B C Z dong sim zong sim thei lo napi in, lai sim nuam tawh kibang ni teh. A nihna, khat nih thum li nga guk sagih giat kua sawm cih sim thei bek loin a hianga ganan pawngset tawh ganan a tuat sawm tawh kibang ni teh. Piang thei kei ni teh ci ahi ve. Tuate hi Mangmuhna na tel nadingin Daniel na sim phot kul. Daniel hoih taka na tel kei ngal le in Mangmuhna tel kei ni teh ahi ve. Bang hang hiam cihleh Mangmuhna in Daniel sunga khempeuh gen kik le lai ve, a tamzaw in gen kik ahi mana. Tua hong hilh lote, aw, Seven Day te upna pen, aw, hi dan maw cia kei bang Seven Day a kip, a lungkim mahmah hi. In Seven Day ka suahna tua hang hi. Tuate a Seven Day ka suahna a dang khat, i midang tawh kilamdang mahmah khat pen, Sabbath ni cih pen Seven Day ten uang sak mahmah na cang a ua. Khatvei Mualkoi ah i naupang a pau a awk khat in bang gen hiam cihleh, tua lai-ah Sia Do Thang la phuah, Sabbath tanna in Pasian mi suahna hi a ci. Tua a kisak teh, tua mahmah hi vo ka zakdah ci ahi ve. Tua pen a zakdah penpen Sabbath tanna in Pasian mi suahna hi cih pen zadah penpen ahi ve. In zong a mundangte in Sabbath uangsak lua uh ahi cianga kizadah mai ve. Sabbath cih pen tawlnga hi lel hi napi in, a hiang amau genna pen ni sagih Sabbath pen mun dang, midang a tawh kibang lo, Sunday tawh kibang lo, Sunday pen hong gen gen uh ciangin, aw, Laisiangtho ka sim takte, bangbang hi ta leh Sunday ni pen hong kipat khia cil na pen milim biate, dawi biate kiang pan kipan in ah, tua pan hong kizom suk in kumpite in zang in ci hong ka theihte bel, aw, bangbang hi ta leh Sabbath ni Laisiangtho sung tawh kituak zaw tham ei. In hih Laisiangtho bup sungah Sunday ci-in khat beek om lo, khat nangawn om lo. In tate hiah Roman Catholic ten amau a bawl, ka bawl uh hi, ka phuat ngiat uh hi, ci ahih mana Sunday tandan na muh uh leh, dawla tul khat hong pen hong ci ei ve, a khamte Roman Catholic te ei ve. 63 kum in kei tan nga Tonzang a sim in ah, tua laitakah Tuitumte kei Seven Day ka zak cil hi ta. Tuitumte pawlkhat, ka sangkahpihte, ka tanpihte, amau ABM mah hi lai ei ve. Tua ciang ka lawm Thuakam ka cih, Thuam Khuakam, Tonzangte hi in, Tonzangte bel RC tam uh ei ve. In ka lawm Thuakam pen RC hi in ah, ko Tuitumpa tawh kisel, kisel, kisel in ah, i Sunday le Sabbath vai a ni sagih nipi le ni masa nipi a kisel, kisel. Tua ciangin ken, na Sunday ni uh pen i RC te phuat hi, RC te bawl hi, ka cih leh, a Tuitumpa in pen, hi lo e, Laisiangtho sungah om ding, tua bang a RC te bawl hi tuan lo, a cih ciang, ka lawm Thuakam in, hei, ci-in, a Tuitumpa kiangah, nang na theih loh man, Lianpau gen ma ne, Sunday ni pen ko RC te bawl hi, ci hi a, oi ve. Kei RC pa tawh kipawl zaw in, Tuitumpa pen hong val ei ve. Phawk kik hi maw. Tuate khawng ka neu thumang mawh in, tuate Bible Seminary pai in, Pune khawngah Laisiangtho ka et teh, tel mahmah, church history khawngah en le nong, mulkimhuai mahmah mai. Sunday ni bel, Roman Catholic te bawl zong hi pak loin, lawkite bawl, Babylon a dawi biate bawl, milim biate, ni biate i biak ni, tua tak pana hong piang suk hi ta zen in, tua dawi biakna pen hong paipai in, Babylon ten, Babylon kumpi in hong zang suk in, Medo-Persia in hong zang suk in, Greek kumpi in zom in, Rome, pagan Rome ci milim dawi bia kumpi in na zang in, tua dawi bia kumpi pen Constantine pana Christian hong suah teh, Christian kumpi hong suak mi meh. Pagan Rome pen Papal Rome hong suak ei ve. Milim bia, dawi bia kumpi, Roma kumpi pen i Christian kumpi hong suak mi meh. Ken tua a kizom pen in Sunday ni hong paksak uh in, Constantine i bawl hi in, AD 321 March kha ni 7 ni a, Sunday a masa penpen mi khempeuh in tang ding ahi ci a hong hawmkhiat masak ni uh pen AD 321 March kha ni 7 ni ahi ve. Tua pana kipan hong zop uh teh, milim bia, dawi bia kumpi, Roma kumpi pen Christian kumpi hong suah teh, tua tangtawng a hia Nimrod hun a ni a biak uh, ni bia, dawi bia, dawi bia ten ni a biak uh pen, tua pen hong pai in Christian lak a hong guang in a, Christian te biak ni a hong suah ahi teh, mulkimhuai mai hi a, taktakin. In thei, i theih kei leh i lungkim thei in cin, thei a theite bel ek sik kha bang mai ding hi. Mi thum, vok ek, ui ek pawi dih dianla tua lakah khuamial dingin zukham mahmah khat tawh, zukamnam khat tawh, zu ne het lo khat tawh khuamial in lutsak inla tua dingsak lecin, tua khit teh thakhat thu in mei tan lecin kua diang masa pen in a om a, zu ne het lo pa pen a theih phet in bangci diai, kai maw koi cin diang zal ding ai ve. Tuate tua zomin kua hong paikhia in a om a, zukham mahmah pa maw, zukamnam pa? Zukham mahmah pa bel poisa nai lo ding e. Ei, zukamnam pa in bel a ek la ahi mawk a, ci din damtak a hong taikhia ding e. Zukham mahmah pa in a bang phamawhsa na hi a ci di lai ve. Tuate hi lai-ah a taktakin ute naute, Zomi kong it ute naute in Sunday hong piankhiatna thei lente maw, kihhuai, mulkimhuai, cikziathuai ahi ve. Dawi biakna pana hong pai, milim biakna pana, ni biakna pana hong pai in Khristian hong suaksak. Tun Zomi kong it u le nau tampi takin kem lai. Kei zong Sunday tang kai ve. Kei zong Sunday tangte sung pana suak ka pianna pen Sunday tang kai ve. Ahi hangin thuman hi het lo ahi lam ka theih teh, kei a nusia hi ngei. Nong zuih nop le ong zui, nong zuih nop lo hang phamawh lo e. Ken thuman thutak gupna a lunggulh hi in maw, ken u le nau bel ngai mah, sanggam u le nau beh le phung zong, i Zomite zong ngai mah. Ahi hangin thuman thutak khenkhiat nadingin ken kuamah ka u, ka nau, ka zi, ka ta, ka nu, ka pate sang thuman thutak khah lo ding tua pen ka hanciamna. Pasian ah kituah ding, ka nu kiangah hong dam lai-in ah ka nu kiangah gen kai ve, nu aw, leitungah kong it penpen hi teh. Ahi hang maw, upna i kithutuah kei leh maw, ken nang hong nusia in Pasian bel ding ka hi aw ka cih leh ka nu hong dah mahmah hi ve, na hong sa mahmah. Bangci hehnem ka hiam cih leh, nu aw, hi lo, nang zong tua ci o maw? Hi mah e ka ta, Topa Jesu tawh na kikhen khial leh ken nang ka ta na hi hang, hong nusia ning in ken Topa Jesu bel ning e na ci dingin Topa Jesu kiangah kituah ding e, ci kai ve. Ute naute, thuman thutak pen thuzuau tawh compromise, compromise cih pen bangci dia le, kop le kai thuah ci ding maw? A hi gawp le le ci ding maw? Pasian in compromise khol lo hi aw. Hih Sunday Constantine in hong thun laitakin maw, buai mahmah ai ve. Tua laitak a compromise ai ve pawlpi in. Sunday ni pen nipi ni hi lo cih pen thei napi uh in, a kumpi aana tawh hong lut in, kumpipa in biakinn thaitha sin a suksiat, biakinn a halte khempeuh, kumpi sum tawh lamsak aite met kisau e. Ahi hang tua pen Mangmuhna sungah gen ai ve. Pawlpi aw, kidawm in, na omna dawi tokhom hi ci ai ve. Dawimangpa in tokhom a nei ai ve. Tua hi takteh hia hi takah en le hang, Sunday ni maw, mulkimhuai ai ve a takah. I theih loh mana i tan bel Pasian hong maisak ding e. Ahi hangin na theih khit le maw, mai khol lo ding hi aw. Hih lai-ah mi tampi takin thuman thutak a thei lo a zui zong om kha ve. Ei Zomite lakah mipil misiam tampi tak om. Lai Siangthote in bang hangah hih mu lo ai ding, hei le a kai football lai-in ah, siate aw, bang dia, Noah a man hi leh Zomi mipil tampi tak om a, amau zong mu lo ding maw, amau zong gupna ngah nuam lo ding maw ci a phi bel thei lian kei mah hang. Ahi hang bang dia Lai Siangtho teitei in thu thei lo a le, Lai Siangtho pen bang zah vei lum let tawh kisai khol lo hi a. Kha Siangtho in ong hilh le thuman na zon le mu dingin, thuman na zon kei le tangthu sim a na sim le thuman mu khol lo dingin ahi ve. Tua mana hih Sabbath ni pen Pasian ciaptehna ci velval uh ahi mana ken tua pen thupi sa hing aw. Bang hang hiam cih le a tungin kei Sunday tang hi in, uppi het lo ka hi hang. Sunday pen tua bang a hong gen uh teh, aw, ek hong suah mai uh hi lo maw. Tham lo a, a tawpna Mangmuhna a lian 14 a neu guk pan kua ah sim pan, kua pan sim lecin zong a mulkimhuai mah hi mai ei ve. Na en leu cin sim leng Sunday tanna pen sapi bawl ei ve. Sapi i cih pen kumpite ei ve. Kumpite bawl hi ne. Babylon kumpi Nebuchadnezzar pan kipan i Cyrus te, Alexander te, Roma kumpite in ong let suksuk ahi ve. Tua pen, tua kumpi pen Mangmuhna te in sapi ci hi aw. Humpi pen Nebuchadnezzar kumpipa hi in. Media le Persia pen vompi hi in. Kamkei pen Greek kumpi Alexander kumpipa hi in. Samin kithei lo pen Roma kumpi hi in. Tua teng a gen suk teh sapi ci ahi ve. Tuate hi sapite i bawl ni, Sunday ni pen sapi ciaptehna ahi ve. Ahi hangin tu laitak a sapi, Sunday tangte pen sapi ciaptehna ngah kici lo ahi ve. Ahi hang a Sunday ni bel sapi ciaptehna ti cia hi lel. Ahi hang tua hun, tua lakah mihoih tampi tak om ahih mana Pasian in hun ngah ngah kai ve. Khatvei nite Mangmuhna a lian 18 ah ka mite hong paikhia un hong ci hong sam ahi ve. Tua hong samna thuman thutak a lunggulh a gupna a lunggulh taktakte in i sisan luangah a sisan tawh hong lei hun hong om ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna a lian 14 a neu i kua pan sim leng tua Sunday ni pen sapi ciaptehna hi inah. Ahi hangin Sunday tang khempeuh sapi ciaptehna ngahte kici lo maw, na ngai uh. Ahi hang khatvei nite Sunday tang khempeuh sapi ciaptehna ngahte ahih hun hong om ding. Tua pen bang hun hi ding hiam? Mi khempeuh in teltaka khentel theihna hong nei a, amau deihna bang a khentel khitteh hi ding. Tua mana hih Sunday tangte mulkimhuai ahih zia, Pasian ciaptehna hi loin sapi ciaptehna ahih zia. A neu kua pan sim leng tuate bang thuak dinga en dih uh maw? Sialen pau gen hi lo maw? Lai Siangtho gen maw? Mangmuhna a lian 14 a neu kua. Vansawltak a thumna in amaute nungzui a, aw ngaih takin mi khatpeuh in gamsa le ama milim bia a, gamsa a cihteh kumpi, ama milim a cihteh Sunday. Bia a, ama ciaptehna a taltang tung ahih kei leh a khut tungah a ngah leh ci pawlkhatte Pasian ciaptehna khut tungah kiciamteh lo. Taltang tung bek a kiciamteh in khut tungah kiciamteh pen a man um loin ahi hangin umah tongmah tilah sawm. Amau muhna ah Sunday mah ci mai ni ci uh ahih mana a khut a ciamteh. Sapi ciaptehna pen khut ahih kei leh a tal. Pasian ciaptehna pen a tal tang bek ta zong i theih ding maw? Tua bang a ngahte amah in zong Pasian thangpaihna hai sungah a kisungsa a lungsona a khauh mahmah lenggahzu dawn ding hi. Amah a siangtho vansawltakte le Tuuno mai-ah kat kuang tawh kigawt ding hi. Kat le mei kuang sungah kihal ding hi, ci ahi ve. Sia Kam Kha Thang teina maw? Amaute kigawtna meikhu in a tawntungin khu den hi. Tua lai-ah gamsa le a lim a biate, gamsa a cihte kumpite, a lim a cihte Sunday, ahih kei leh ama min ciaptehna a ngah peuhmah sun tawh zan tawh tawlnga khun a om kei hi, a ci hi. Hih lai-ah Sunday tang teiteite Pasian ciaptehna le sapi ciaptehna hong kikhen khit teh, Sunday a tang suak laite pen kat le mei tawh Pasian, vantungmite mai le Tuuno mai-ah mei le kat tawh bawlsiatna thuak ding hi. Tua meikhu in a tawntungin a kahto hi. Sang le ama milim a bia mi, sang min ciaptehna a ngah mite in sun tawh zan tawh khawl hun nei loin a om uh hi, ci ahi ve. In tua mana hih lai-ah Sunday ni pen ken ka suahpih ahi ve. Ka nu ka pa Sunday tangte hi in, kei Sunday sung pana suak hi in, kei thu tawh thuman thutak ka kan theih teh 62 kum pana ka muhkhiat. Tu ciang dong nang na muh nai kei leh Zomi kong it ko ka naute, tua ka pau a tel tengin gupna na ngah nop leh kan le teh mu ding na hi. Gupna na ngah nop kei a u le nau vai-a na cih ngeingai le nang thu e. U le nau a suah leh suak ngeingai ni cih bang tawh vantung hi kei e. Topa Jesu in a gen ve le, kei sanga a nu a pa it zaw mi kei tawh kituak lo hi. Kei sanga a u a nau it zaw mi kei tawh kituak lo hi. Ama pumpi nusia, ama singlamteh pua ka nungzui lo mi kei tawh kituak lo hi, a ci ve. Tua hi takteh u le nau vai bel thupi mah e. Ahi hang u le nau beh le phung bek, i minam bek khong tawh i a paipaina a pai dih ci leh lom kat ding hi ve. Bang ci a, Topa Jesu in tua tahum teng khempeuh bang ci a, lom hen un ci, lom gak un. Gak khin ahih teh a gak khak lo om lo in, tua teng khempeuh mei-a hal ding hi in, kihal kha kei ve cih a om lo ding a gak, kithuhat vet. Gupna ngah lo ding teng khempeuh kithuhat vet dia kigak. Mangmuhna 17, 17 ah Pasian gam a ngah lo dingte, sapi ciaptehna a ngah ding teng nidangin kithutuak het lo ahi hang, a kithutuak nadingin Pasian in ngaihsutna pia hi ci hi aw. Mangmuhna a lian 17, a neu 17 na sim dih ve. Tua taka mi khempeuh mun khata gupna ngah lo dingte khempeuh kithutuak ngeingai ding ci hi aw. I online ah en le hang, kei bang ka et teh ka lungsim hong sukha mahmah. I Zo mipil miliante, Sia Pau Kha Nen, Sia Do Kham, Sia Gin Khan Khual, Sia Do Suan Mung, kua teng ahi a khat in om uh in, tua Sia En No, Sia Pau Kha Nen in nidang a khialhna, mukpau, kampau, gamtat, khuahek a ka khialhna om leh hong maisak un ci a, Lian Khen Thang kiangah a thumna bang za hi. Amau zahtak mahmah ing, zong it mahmah ing. Ahi hang a thu in i kipumkhat pongmawk pen, thuman lo a i kipumkhat pongmawk bel kei tua a telsiam lo a ci bek hi. Amau a gen sia hi keng. Mangmuhna 17, a neu 17 ah, gupna ngah lo ding teng khempeuh kihen khawm ding, kithutuak ding, kipumkhat ni ci ding uh ahi ve. Kipumkhatna hoih mah e. Thuman thutak ah kipumkhat ding e. In Lai Siangtho sungah kipumkhat ding, tua bel thukim e, hoih mahmah e. Pasian deih ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho sung tawh kilehbulh a pankhawm bel kei bang a kihel ngam lo hi. Pasian mah a cite ta nuam hi. Bangbang hi ta leh hih leitung i sihna leltak pen, bangci dia, Pasian in hong huh a i sih ngam ding a thupi maw? Sawt lo ding e. En leng Pasian ciaptehna ngahte le sapi ciaptehna ngahte a bawlsiat ciang, sapi ciaptehna ngahte pen in sapi bawlsiat ding pana dalna ahi ve. Pasian ciaptehna ngahte pen in Pasian dan pana dalna ahi ve. Sapi ciaptehna ngahte in pen mihingte bawlsiat ding pan suakta ding uh ahi ve. Ahi hang Pasian dan thuak ding uh ahi ve. Gimna nam sagihte, kihuai meima piangsak, tuipi sisan suaksak, tui khempeuh sisan suaksak, ni a sa sagih a sasak, khuamial sah piangsak, Euphrates gun kangsak, zinlingsak sagih teng gupna ngah lo dingte in Pasian dan thuak ding uh ahi ve. Tua pen sapi ciaptehna ngahte thuak ding ahi ve, gimna nam sagih pen. Tua ahih teh bangmah hi ta leh mihingte bawlsiatna bel i nuntakna a beite a bei hi. Topa Jesu in mangna ciai i maw, pumpi a thah theih hang kha a that zo lote na kihta kei un. Pumpi le kha hell sungah a khul zo pa na kihta un ci ahi ve. Dawimangpa hih theih pen i pumpi hong that thei, kha nuntakna khoih thei kei e. Pasian in bel i pumpi la khoih, i kha nuntakna la khoih. Tua teh kei a, tua mana Topa Jesu in pumpi a thah thei hang kha that zo lote na kihta kei un. Pumpi le kha hell khua sungah a khul thei pa na kihta un. Kibang lo maw? Sapi in pen i pumpi hong susia ding. Tampi tak susia khin e, humpi thong sungah a khiatna uh om, meikuang tawh a ha lup uh om, singa tawh a tan uh om, a thah nop bangin that uh. In tuate khempeuh a pumpi bek khoih thei in a kha nuntakna khoih thei lo. Ahi hang Topa Jesu in pumpi le kha a khoih theite na kihta un ci. Tua in hi takah bang hanga Seven Day suah lo theih lo hi mai. I suah nop lo hang zong gupna i ngah nop nak le Lai Siangtho sungah a gen bang i up nak le upna kibang teng kikholhkhawm le tun zong nang zong tua kei up bangin um hi lecin i gen kituak dingin, i khawl kituak dingin, i biakinn kibang ding hi ve aw. Paikhiatna a lian 20 a neu 8 ah Sabbath ni siangtho taka pan ding phawk un Topa kammal ahi ve. Paikhiatna a lian 31 a neu 13 ah Israelte kiangah ka Sabbath na tang ding uh hi. Keimah in note hong siangthosak Topa ka hihna nong theih nadingun kei le note kikala khangsawn dongin kiciaptehna lim hi ding hi. Pasian ciaptehna, Pasian bilatna, Pasian sil, ei lamah gan kinei. Gan kinei in pawlkhatte in a bil at, pawlkhatte in a bil lai hratang hawm tawh khen in khen bang hi ve uh. In a tuamtuam in ciaptehna kinei, ei gante. Tua bangmah in i bil atna, Pasian hong ciaptehna pen, ka mite hi cia hong ciaptehna pen a Sabbath hi. Sabbath i tan manin gupna leng ding kici lo. Ci kei uh, ken hong tua nung um keng. Paul in Korin tu masa sunga cih mah bangin ken tun Sabbath tang in kingaihsun in, Topa in Sabbath tanga hong ngaihsut ding thu, ka lunggulhna hi. Gupna pen mihing hanciamna tawh kingah hi kei in, gupna pen Pasian hong piakkhong ding hi in, ahi zongin hih Sabbath ni tawh a mite ciamteh hi cih pen ken Lai Siangtho sungah mu ka hih teh um ing. Hih lai-ah tua in a tawntungin kei le Israel-te kikalah lim hi ding hi, ciaptehna lim hi ding hi. A hangin ni guk sungin Topa in van le lei bawl a, ni sagih ni-in na sem nawn loin khawl hi ci hi, ci-in a ci hi. In Pasian in ni guk ni, ni sagih ni pen ni guk sung na sem, ni sagih ni tawlnga, Sunday ni, ni masa ni hi aw. Lai Siangtho sungah Sunday ni pen ni sagih laka ni kipat ni ci-in, Mate lian 28 a neu 1, Marko lian 16 a neu 1, Luka lian 24 a neu 1, Johan lian 20 a neu 1 te ah mun tampi tak a om lai. Sunday ni pen nipi kal laka ni masa ni hi in, tua pen Pasian nasep a kipat cil ni hi in, khatvei beek tawlngak nading siangtho cih bek khat beek om lo. Tua pen dawimangpa i bawl kumpite tungzawna in Nimrod kumpi pan kipan ni hong bia a, dawi bia kumpite in hong zat uh mi Khristian laka hong hensuk uh hi in, ute naute, a taktakin amau kosah dingin pai kei leng uthuai mahmah maw. Zomi kong it ka u ka naute, ken tua dawi biate i kosah dingin hong phal lo hi maw. Hoihtakin Lai Siangtho en unla, gupna ngah nang ahih leh en le cin e, Sunday Sabbath tang leng gupna kileng pah ding kuaman hong ci lo ahi ve. Seven Day te tua bang hilh kei e. In a hiang tua pen Pasian ciaptehna ahi cih bel kithei mah. A dang en lai leng, Ezekiel lian 20 a neu 12 ah, eite kikalah lim ahi dingin ka Sabbath-te zong ka pia hi. Tua ahih ciangin amaute in a siangthosak Topa keimah ka hih lam a thei ding hi. Pasian kammal ahi ve. Topa keimah ka hih lam a theihna ding uh ci tangtang ahi ve. Isaiah lian 58 a neu 13 ah zong, keima ni siangtho ni-in tawlnga in na om uh le ci, keima ni siangtho ni, ka ni siangtho ni ci ngatngat ahi ve. Tua mana Johan a lian 1 a neu 10 ah, Topa ni in Kha Siangtho sungah ka om a cih pen, Topa ni pen Sunday a mawh vawh mawkmawk hon khat in, Pasian in Sunday ka ni ci ngei lo. En aw, hong kikhem. Ute naute, na siate in hong gen leh hong khem hi ding. Lai Siangtho na lem ve. Hi na, Ezekiel lian 20 a neu 20 ah, i kikalah lim ahi theihna dingin ka Sabbath-te siangthosak un. Tua hi leh keimah Topa note Pasian ka hih lam na theih ding uh hi ci tangtang maw. In Topa in a mite tawh a kiciaptehna Sabbath ni pen zang takpi hi cih pen, hih Seven Day-te hong lan ciang ka theih thu hi, ka theih thak thu hi a, ka lungsim hong khawh in bangbang hiate om thei lo. U le nau bel in mah, Sunday tang ka sanggam ka u ka naute zong om tham. A hiang tuate tawh kikhawlkhawm dingin thuman lo pi-a kipumkhat ding kei telsiam lo ka hih mana, bangbang hi ta leh, kei guak ka hih zongin Pasian deihna bang thuman thutakah Topa Jesu cih bangin kei guak ka hih zongin Jesu tawh ka hih nak leh a ci hi. In i telsiam ding khatah, bangbang hi ta leh, Seven Day ka suahna i a hang pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi, ci-a um ka hih mana, kei Seven Day a suak hi ing. Midang kuamah ka gensiatna hi kei, kuamah biakna ka pauhkhatna hi kei. In kei Seven Day ka suahna a thu a gen hi ing. A za a ngai khempeuh in na telsiam unla, hih ka gennate tungtawnin Kha Siangtho in na hong sem henla, nuntak tawntungna ngah nang hong suaksak ta hen. Topa in mimal khempeuh tungah thupha hong pia hen. Amen.